بسم الله الرحمن الرحيم. Aytma d istma, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ad kun-nsbarek ɣ lbernamej-nneɣ Tifawt n Wulawen. Ɣassad ra nsawel f lmewḍuɛ مفهوم الحب في الإسلام. Ma igan tayri ɣ lislam. Tayri-ad lli s ittuṣṣu lislam ad tili. Ra nẓer manik as fell-as ittuṣṣu d manik a ra teg tayri. Fa qbel ad nebdu ɣ lmewḍuɛ, ad nẓer lfaqrat yat s yat ukan nsawel kullu fell-asent. الرسول صلى الله عليه وسلم f wadǧar-nnes. Hati, ما زال جبريل يوصيني. Iɣ ur telli tayri ger lmaxluqat-nnes, han ur illi walu. Ur illi walu. Nekk ssneɣ ad tefreɣ, ṣṣraḥa. Mezyan, ifulki ɣikan, imma tafruxt-ad is tt bedda tessent? Tayri ɣ lislam, ixleq-aɣ Rebbi bac ad niri lbaɛḍ-nneɣ. Aseqsi n lɛellama iga-t: ma gan lanwaɛ n tayri ɣ lislam? Nenna ra nsawel ɣassad f tɣawsa-ad lli mu ntsaɣ tayri ɣ lislam. Maf nra ad nsawel f tayri f lislam? Acku nettat tga taɣawsa lli f tbedd tudert-nneɣ. Iɣ dar-nneɣ ur telli tayri ɣ grat-nneɣ, iɣ ur telli tayri ɣ ger lmaxluqat-nnes, iɣ ur telli tayri ɣ ger Rebbi d lɛibad-nnes, han ur illi walu. Manik as ittini lislam f lqaḍiya-ad? Ma gis ittini, ma gis ira, ma igan lqawaɛid lli s ixṣṣa ad tent-nessen x tayri. Taɣawsa-ad af nra ad nsawel, a fell-as nsawel, yeɛni, men ɣikelli ira ddin-nneɣ ad t gigneɣ iẓer x tayri. Tayri hati ur tehric, ur teḥrim. Tayri is a fell-as ittuṣṣu lislam. Is a fell-as ittuṣṣu lislam. Walidalik nra ad nẓer manik bac a fell-as nḥafeḍ, nḥafeḍ f tayri. Ayenna igan ḍḍarar iḍerra-yaɣ x tayri-nneɣ, ad aɣ-iferreq, ixṣṣa ad t-inn-nsitti. Ɛlac? Acku han, yeɛni, iɣ ur telli tayri ger midden, tili tɛawen grat-sen, ili ṣṣfa grat-sen, tudert-nneɣ ur ra tfulki. Ur imken ad nzigz s lguddam, ur imken ad nḥubb grat-nneɣ, iɣ ur telli tayri grat-nneɣ, iɣ ur telli lmaḥabba grat-nneɣ. Lmaḥabba-ad, ra s-tt-nẓer manik as a smuqqulen midden s tayri. Ɣayan ra nẓer ɣilad, ra nẓer yan lmechad temtili lli ra d aɣ-imel midden manik as a ẓerran tayri. Ɣ lmechad temtili lli ra nẓer, إن شاء الله. Wayi, wayi, hati ssneɣ ma tennit, ssneɣ ma teqṣad tejmaɛt-nni. Ḥetta nekki hati ɣayli trit ad riɣ. Allah yehdik, ma tt-iḥettan kerkem ttiri, Allah yehdik. Awi ka s ccur. Ḥetta nekk riɣ ad teg tamɣart-inu, ad teg inna-s n tarwa-nu. Walakin ixṣṣa ad teskert manik ad tsawalt s gma, tessent ukan nekk ar gis ttḥeccameɣ. Wallah, wallah, wallah mk ẓḍareɣ ɣir ad as-nniɣ walu. Walakin ra ẓreɣ manik, wallah. Ṣafi, ḥetta nekk ra ẓreɣ manik as ttiniɣ i gma, ṣafi, wallah ur gis ttḥeccameɣ, ṣafi. Yallah, hak min alad. Ṣafi. Wayi, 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 تكيشكي. أهلا. ازيك؟ كلشي بخير. ايوا عبد الله. بخير. Ma igan lejdid? والو. Kra n laxbar? Awddi, tella dari yat tejmaɛt lli bedda ad ak-tt-iniɣ, walakin ṣṣraḥa, ɣikelli teskert, ṣafi, walakin. Ɛlac ma s tiɣ, yaɛni ma tennit? Walu. Ini ka tsellak. Bekri tessent, kis ɣir tferqt ṣaraḥa. Ukan swa ɣad lmuḍuɛ n zzman, riɣ tili sahel. Mezyan, ifulki ɣikann, ifulki. Ukan ɣinn, ukan isbi ttilifun, ɛad telqa ci. Risina ɛlik Ṛebbi ṣṣaḥt. Awa ɣir kemmat ula kulci. Imma tafruxt ad, is tt beɛda tessent? من طبيعة الحال، ssneɣ-tt, ar dis sawalɣ ɣ téléphone, tqal Llah ɛma dar. Lmuhim, ɛacerɣ-tt, tqal li smitni. Imma ydar. Ula ḥetta ydar, sina sawalɣ dis téléphone. U zeɛma ana tban, u tenna walu. Mezyan, ifulki. Imma is imma-s, ma tessent? U ki qenɛat. Ana ɛacerɣ-tt. Ur s dik tejmaɛt lli ɣ zzman, lli xeṣṣna, bayn ma yaɛni dders. Ukan ṣaraḥa, tebda ttini ixeṣṣa, acku ttsejjalt. La, sul d iṣber kaɛ fellati. Kiɣ zriɣ ɣ mani, acku fiɛlan ixeṣṣa-k. Imma yestini mennaw qra-tun, yaɛni kra ma illan, tayri g illa lɛib. Ha? Ula d is rad tiri walu, ukan ɣinn tehleq. Awa ysaɛed Ṛebbi lehna. Ya Llah, ya Ṛebbi. Ad ikemmel Ṛebbi s ufud ad على خير. Ak iḥḍu Ṛebbi. Nekki ful kayn ɣ yan ɣilli, riɣ taslit. Nekki la, kan lli ɣ ljamaɛat lɛalaqa zeɛma, acku fiɛlan lwalidayn ssenn ɣir smitni. La, ḥetta ɣir gma. Acku llan lbeɛḍ n tferxin ar tessent ɣir iferxan, id lbeɛḍ n iferxan ar ssen tiferxin, ukan ɣir kan lquwwa, nfuq-km, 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 mazal fayt, iyyeh, ɣuri ikemmel lxir, nslek-tt, la, ixcen lḥal. Ki yextar nniya, iḍfer mahiɣ ta mnek. Ak iḥḍu Ṛebbi. Hak lli s ak nniɣ, aynna ixeṣṣan ad tt tɣedert? بارك الله فيك، ak iḥḍu Ṛebbi. Hati hu tgadda. Ad isini Llah, إن شاء الله، ur illi bla lxir. Iyyeh, ixti Ṛebbi, hu txelli, ixeṣṣa-k ad tferḥt ɣir hada. Aytma d istma, nẓra lmachad ad ttamtili. Ccabb ann issen i tefruxt, ijmeɛ dids, yaɛni jemɛan, ttafqen f litihal. Litihal iga taɣawsa imeqqurn, ifulkin, ittuɛḍamn ɣ lislam. Walakin nenna gis cwiya, yaɛni, ur izɛim. Ixeṣṣa, imken, zzɛamt. Lliɣ dars ikcem gmas, ijmeɛ dids, inna-yas hati ssenɣ ma f a tsawalt, sllaɣ kullu i wawal-nnun lli izrin gratun, kiyyi d tefruxt ann. Ukan icejjeɛ-t. Ɛla kulli ḥal, lliɣ t-icejjeɛ gmas ann, yaɛni ssiyd ann, ɣayan n lḥecma lli dar ssiyd ann, ɣayan n lxajal lli dar ssiyd ann inqeṣ. Ɛla kulli ḥal, yaɛni zzawaj iga yat tɣawsa, litihal iga yat tɣawsa muhimma ɣ lislam. Nettat a ra nẓer ma gis inna lislam, nettat as ra nezwur a nẓer ma gis inna lislam. Allah taɛala inna f tɣawsa yad, taɣawsa n zzawaj: "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون". Allah taɛala dars layat. Acku ma igan layat n Ṛebbi? Ur igi lmuɛjizat ula lxawariq. Tiɣawsiwin ur a ttinit lmuɛjizat, ur a ttinit lxawariq. Ar asent ittini layat. Ar isent ittɛebbar dima Lquran lkarim. Yaɛni meqqurn, ɣayda Ṛebbi lli iskar, yaɛni midden ar tteɛjazen a t-fehmen. Iga ar asent ittini Lquran lkarim layat. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Han layt ad inna Ṛebbi, lliɣ iqedder bac a ixleq linsan, lliɣ iqerrer bac a isker bnadem ɣ ddunit ad, izwar s Adam عليه السلام, u men baɛd lliɣ iḥess Adam s lweḥdaniya d lweḥca, ixeṣṣa ma s ittwennas, ixeṣṣa ma d ittmun, ixleq-as Ṛebbi tamɣart-ns, bac ad ttɣli. Ma igan "لتسكنوا إليها"? لتسكنوا إليها. Ma igan ssakina? Ssakina rraḥt, lehna, lxaṭer ifulkin, iḥess bnadem, yaɛni, s lḥayat-ns, yaɛni, thenna. Talli ɣ nettezdaɣ ar as nettini ssakan. Bnadem iɣ irmi, ar ittsunfu, ar as nettini ssakina. Fa argaz d temɣart iɣ tahlen, han ku yan gisen ar itthenna d ɣwan, ar is ittefraḥ, ur a ittafa rraḥt lli ittafa urgaz, ɣ kra n lmakan yaḍnin, zund rraḥt lli ittafa ɣ dar temɣart-ns. Kadalik tamɣart, ur a ttafa rraḥt ula ssakina ɣ kra n lmakan, zund ssakina lli ttafa ɣ dar urgaz-ns. Tenna layt: "لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة". Ssakina nfesser-tt s imik. Ma igan lmawadda u rraḥma? Lmawadda tga tayri. Tayri yann lli ittilin gr urgaz d temɣart-ns, gr temɣart d urgaz-ns. Xtann a igan lmawadda. Lli s nenna lmawadda yann, lmaḥabba yann, tayri yann, ur a ttili abla gr sin-a. ورحمة. Ma igan rraḥma? Lehna, yaɛni, bnadem, yaɛni, ar nettini ad aɣ-irḥem Ṛebbi, ad fell-aɣ izzugz Ṛebbi rraḥmt-ns, bac ad nthenna, ad nsunfu, iḥid ttecwic, iḥid kullu mad aɣ-iḍerran ɣ tudert-nneɣ. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Inna Ṛebbi ɣ yat layt yaḍnin: "هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها". Ɣilli ɣ ixleq Ṛebbi Adam, a ɣ ixleq Ṛebbi tamɣart-ns, Ḥewwa. Ma igan ssabab? Ɣiklli s nenna, yaɛni, ṭṭabiɛa, lmukewwinat lli llan ɣ urgaz, a illan ɣ temɣart. ليسكن إليها, bac dayman ssakina, ssakina d rraḥa. Inna daɣ Ṛebbi, ɣila hati tella lmaḥabba yad. Walakin had lmaḥabba ya, hati imken, mbaɛd iɣ tahlen midden, argaz d temɣart iɣ mmaqqarn, imken iɣ tezri yat lmudda, ar ittḥerrak kra gra-tsen. Rubbama bnadem lliɣ urta itahel, itabɛa yat ṭṭabiɛa, yat lḥala. Mbaɛd, lliɣ tahlen, tbayen-as kra yaḍnin, tbayen i temɣart ɣ urgaz, neɣ tbayen i urgaz ɣ temɣart, ur t-teɛjib. Fa ma s inna Ṛebbi ɣ lqaḍiya yad? Izd ad bḍun, kra igat yan ay irru yesɣli ɣ tinnikka? Uhu. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Acku lmuɛacara yad lli s ixeṣṣa ad tili ɣilli. Bnadem ur imken, yaɛni, ṭṭabiɛa n yan ad tg zund tin ɣwan, yaɛni, zund zund. Iqqan-d dima ɣilli. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ɛla kulli ḥal, imken matalan tamɣart ar cwiya tetqellaq iɣ termi. Argaz iɣ d-yucka ɣ lxedmt, ḥta nettan ar ittermuy. Fa ixeṣṣa gra-tsen ad ɣilli, ixeṣṣa gra-tsen ad mɛiwinn, ad, yaɛni, kra igat yan a iṣber i ɣwan. Ma s inna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم f tɣawsa lli illan gr urgaz d temɣart-ns, lli illan gr temɣart d urgaz-ns? Inna: "من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، أي أعانه الله على شطر دينه، فليتق الله في الشطر الثاني". Wanna mu irẓeq Ṛebbi tamɣart iṣelḥen, iɛedlen, ɣ listiqama-ns, ɣ laxlaq-ns, ɣ lmuɛamala-ns, hati Ṛebbi ad t-iɛawen, aylliɣ ikemmel nneṣṣ n ddin-ns, ha nneṣṣ n ddin-ns ithenna gis. فليتق الله في الشطر الثاني, ixṣṣa-t ad iḥezzem bac nnṣṣ-ann yaḍnin n ddin ad t-id-yawi s leɛmal-ns, s tẓallit, s ṣṣiyam, s ṣṣadaqat, s leɛmal lxir, s ḥubb nnas, إلى آخره. Inna daɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣ tɣawsa yaḍnin, ɣ lḥadit yaḍnin: تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. Ma igan lmubahat? Zeɛma bnadem mas itteftaxar, mas iban annahu yuf win yaḍnin. Ɣikan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم inna-yaɣ, yumr-aɣ bac a nettihal, ay igut nnasl, a nessukti imuslimen, acku ddurriya-yan iɣ teggut, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ra yefreḥ yawm lqiyama s lumma-ns. Ɣilad, aytma d isetma, ra nẓer ma ttinin lmuwaṭinin lqaḍiya-ad n tayri, tayri ɣ lislam. Ẓrat-aɣ ma d-nnan lmuwaṭinun. Tayri ɣ lislam, ixleq-aɣ Ṛebbi bac a niri lbaɛḍ-nneɣ, yaɛni tayri n lmexluqat, tayri n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tayri n Sidi Ṛebbi, bac a tili, yaɛni, lmaḥebba n grat-nneɣ. Lḥubb ɣ lislam s izwir illa lḥubb n Ṛebbi سبحانه وتعالى. Itabaɛa-t-in lḥubb n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iggru sers lḥubb n lwalidayn s lḥubb n midden yaḍnin. Ɣilli ttwartn ɣ laḥadit, ɣ latar ṣṣaḥaba, أن الحب كاية الحاجة اللي كان ضروري يقدر الإنسان المسلم. الحب ɣ lislam, ɣ Lquṛan، وراك ما كاينش شي كلمة سميتها الحب في القرآن، وإنما كاين المودة، لأن كان وجعلنا بينهما مودة ورحمة. Ur a nḥṣer nukni الحب أنه غير هي العلاقة lli ittilin dar العلاقة الرجل والمرأة، بل بالعكس تكون بين الرجل والمرأة، وتكون بين أهله من أهل بيته، الولد d tarwa-ns d imeddukal-ns, ar tegga العلاقة اللي هي صداقة، اللي هي رحمة. Ɣilad, aytma, neẓra ma d-nnan lmuwaṭinun f tɣawsa-ad n tayri ɣ lislam. Iwa, ɛla kulli ḥal, yaɛni, ur d-rri kan ttɛliq i yewten ɣ tɣawsa-ad, walakin ɣar riɣ ad nzayd i tɣawsa yaḍnin, lianna lislam idafɛ f lḥubb, f tayri, ad tfalki, ad tqewwa gr urgaz d temɣart-ns, gr temɣart d urgaz-ns, hati kadalik inna-yaɣ han ad ur tferṭem في حب الله وحب الرسول. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Allah Taɛala ɣikad as inna Lquṛan, ixaṭeb Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. قل يا محمد، قل يا رسول الله، إن كنتم، ay ini i lmuslimin، إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ad ntabaɛ, acku ɣayenni s aɣ-ittini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ar nskar ɣayenni s aɣ-ittini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, iɣ ntabaɛ, ntmessk, namẓ s lqewwa, yaɛni, f lawamir n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, hati rad aɣ-iḥubb Allah Taɛala. Inna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣ lḥadit yaḍnin: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من أبيه وأمه وأزواجه. الحديث. Ma iga kan bnadem hati ur igi amumen iṣḥan, mu iqewwa liman-ns, ar kiɣ nḥubba Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم uggar n ɣikelli s nḥubba iguya-nneɣ, ula lwalidayn-nneɣ, ula timɣarin-nneɣ, ula tarwa-nneɣ, ula lasbab-nneɣ, ula lamwal-nneɣ. Ay ig Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم huwa nettan ad nḥubba بعد الله تعالى. Ad nḥubb Allah Taɛala, nḥubb Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iɣ nḥubba Allah Taɛala d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ɛad ittṣḥa liman-nneɣ. Ɣilad, in ca Allah, ad nẓer lasila lli saqsan lmuwaṭinin. Ad asn-nsel. Manik ṭṭariqa lli s ra nqeyyed lḥubb-ad, lli s ra t-nwejjeh bac ay ig lḥubb في نفس الوقت ntmaras المسائل وفق القيود الشرعية، وفق ma d-yuckan ɣ lkitab d ssunna? Huwa lḥubb في الإسلام hati marra dak-iniɣ, yaɛni, ur ssineɣ a mamek, ولكن عادي كإحساس hati أي مسلم، جلست أي مسلمة يقدر بين طرف مغاير، tafruxt ula afrux, يقدر بين afrux d ufrux, yaɛni lḥubb marra dak-iniɣ, ur imken ḥetta ad t yaɛni, issekti le caractère lli précis bac ad tinit hati ɣwad ig lḥubb. ما مستويات الحب في الإسلام؟ D is illa kra n lḥubb ṣṣaḥiḥ ɣ lislam? Aseqsi-inu i lɛulama, maniɣ a itjella lḥubb ɣ lislam? Aseqsi-inu i lɛulama iga-t: ma gan lanwaɛ n tayri ɣ lislam? قال لي: إذا كان أصلا موجود الحب في الإسلام وفي القرآن، يعني a ɣ-ifk ɣir ttafsir-ns وما هو ḍḍawabiṭ-ns. Aytma d istma, nsella i iseqsiten n lmuwaṭinin, ma s nnan. Ɛla kulli ḥal, iɣ-ten kullu nzri nɛawd-asen, ra nafi annahu taqriban snat tɣawsiwin af beddent. Yan useqsi muhim, ar ak-ttinin ma igan anwaɛ n tayri ɣ lislam. Idan, neẓḍar ad nretteb anwaɛ n tayri ɣ lislam s lkayfiyat: حب الله وحب رسول الله وحب الناس أجمعين. Taqriban. Ad nḥubb Allah taɛala, acku nettan ad aɣ-ixelqen, nettan ad aɣ-irezqen, nettan ad aɣ-iḥyan, nettan ad aɣ-ijaza f leɛmal-nneɣ yawm lqiyama. Ad nḥubb Rrasul صلى الله عليه وسلم. Acku Rrasul ay igan arqas grat-neɣ d Ṛebbi. Iga arqas n Ṛebbi i lɛibad-ns. Ixaṣṣa ad t-nḥubbu. Ad t-nḥubbu ugar n ɣas nḥubbu lwalidayn-nneɣ ula d tarwa-nneɣ. Ad nḥubbu linsaniya kullu-tt, medden kullu-ten, ma rgaz nezwur, lwalidayn-nneɣ. Acku lwalidayn, nettni ay igan ssabab n tudert-nneɣ lliɣ d-nucka s ddunit-ad. Hiya ḥubb lwalidayn, iga ɣ ddaraja ttalta, من بعد الله ومن بعد الرسول. Nsella matalan i laya lkarima lli ittinin: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ɛlac laya d ur tweddi d Rrasul صلى الله عليه وسلم? Acku neẓra laya lli nezri-tt, nenna: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Acku hiya lmaḥabba n Llah d lmaḥabba n Rrasul, waxxa Llah awwalan, Rrasul taniyan, taqriban yat ddaraja a ɣ llan. فإذن من بعد lmaḥabba n Llah taɛala d Rrasul, tucka lmaḥabba n lwalidayn. من بعد lmaḥabba n lwalidayn, liḥsan n lwalidayn, ṭṭaɛa n lwalidayn, ar tacka lmaḥabba n tarwa, lmaḥabba n lixwa, lmaḥabba n waddjarn, lmaḥabba n linsaniya kullu-tt. Ma f nenna linsaniya kullu-tt? Llah taɛala u lislam, hati ur ak-ittini ad tḥubbu bla ɣar imuslimin. Ad nḥubbu jamiɛ lmaxluqat-ns. Kullu mad aɣ ur iḍerrun, hati iqqan-d ad t-nḥubbu. Ad nḥubbu ḥetta wanna ur illin f ddin-nneɣ. Walakin, yaɛni, lmaḥabba tella dig-s rrutab. Rrutab lli izwarn, ljiran. Hann ljar, llan dar-s meckel lḥuquq f bnadem, fell-aɣ, acku Llah taɛala iweṣṣa-yaɣ fell-as. Inna Rrasul صلى الله عليه وسلم ɣ lḥadit: ما زال جبريل يوصيني على الجار حتى ظننت أنه سيورثه. Jibril ar ittuṣṣu Rrasul صلى الله عليه وسلم f waddjar-nnes. Hati, ما زال جبريل يوصيني على الجار. Idan, ar ittuṣṣu Rrasul صلى الله عليه وسلم f waddjar-nnes. حتى ظننت أنه سيورثه. Aylliɣ iḍenna Rrasul صلى الله عليه وسلم, lwaṣiyya n Jibril, lli s as yumer Ṛebbi, as t-id-isselkem i ureqqas-nnes Rrasul صلى الله عليه وسلم. Aylliɣ iḍenna is ra ig yan ɣ lwarata-nnes, is ra ig yan ɣ laqarib-nnes. Bnadem iɣ ittuffa, rad t-wertn lwalidayn-s iɣ sul suln, rad t-tewret tmeɣart-nnes, tarwa-nnes, iɣ ur llin tarwa-nnes, aytma-s d istma-s, kada. Fa yaɛni ddaraja n waddjar tella ɣ ddaraja n laqarib. Ɣikan a f aɣ-inna Ṛebbi, han lmaḥabba n waddjar tgadda d lmaḥabba n lahl d laqarib. Manik yaɛni as nenna lmaḥabba-ad ixṣṣa a tili ɣer laqarib. Acku hati ur imken bnadem ay iḥussu s lehna d rraḥt, iɣ ur telli lmaḥabba ɣer waddjarn. Iɣ ur telli lmaḥabba ɣer kullu mad aɣ-issutlen. Hakada aytma d istma, ra nntaqel ɣila s lasila n lmuwaṭinin lli aɣ-d-yuckanin ɣ cabakat ttawaṣul lijtimaɛi. Lasila lli aɣ-d-yuckanin ɣ cabakat n ttawaṣul lijtimaɛi, taqriban, gant zund lasila lli mu nsella ɣ dar lmuwaṭinin lli nezri. Anwaɛ lḥubb, mustawayat lḥubb, yaɛni, ur akk illi kra n lferq igguten. Walakin, ad nrkkez ɣ yat lqaḍiyya, snat tɣawsiwin. Taɣawsa lli izwarn, tenna ḥubb ljamal. Ḥubb ljamal macruɛ, ifulki, ixṣṣa a yili. Acku Rrasul صلى الله عليه وسلم inna-yaɣ: إن الله جميل يحب الجمال. Hiya nekni iɣ nḥubb ljamal ɣ linsan, nḥubb ljamal ɣ ṭṭabiɛa, nḥubb ljamal ɣ kullu ma illan ɣ lkawn, hati maqbul. Ssual aw lmawḍuɛ ttani lli d-uckan mennaw iseqsiten. Ma igan lḥukm n lislam wanna ikṛhan midden yaḍnin? Lkarahiya n laxarin, hann ur taɛdil. Acku lislam, ma s ittini: لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. Hakada as inna Rrasul صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. Lbuɣḍ d lḥasad d lkarahiya, inha fell-as Rrasul صلى الله عليه وسلم. Inha fell-as urqas n Ṛebbi, acku arqas n Ṛebbi صلى الله عليه وسلم, ar ittini ɣaylli s as ittini Ṛebbi. Yaɛni, كونوا عباد الله إخوانا. Manik as ra neg عباد الله إخوانا? Ra neg عباد الله إخوانا s ttaraḥum, ttawaṣul, yaɛni, kul tiɣawsiwin-ad lli f ittamer Ṛebbi, yaɛni, tnhu bac a ur tili lkarahiya, a ur tili lbuɣḍ, a ur tili lḥiqd. Ɣikkad aytma, as nkemmel lḥelqa n ɣassa. Ar ddur yaḍnin, إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.